వాగ్దానం. అతుకు దేవుడికి లోబర్ముటు, దెయ్యితిని ఎదిరిసటి, అస్కె ఓండు మీ అగడ నుంచి మిర్రితో. యాకోబు పుస్తకము, 4వ అధ్యాయము, 7వ వచనము. దేవుటె వాగ్దానం బాత కెచ్చొందితుకు, దేవుడికి మనడు లోబరిసి మత్తస్కె, మనకి మందని ప్రతి సమస్య నుండి దేవుడు మనని విడిపిస్తో, మన మున్నె ప్రతి దానిని కూడా దాటిసోరు మున్నెటికి నడిపిస్తో. దానికి మనడు తుంగని పని దేవుటగ్గ విధేయత తోపిసవలె.